Ode. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye de do sanfɔ, bo ka na mi du teji. Akɔlɔ tun kan mi e o. E sɔ na mi. Mɛyiwanna mi dɔ to ce to Jesu sin yinkɔ mɛ, mi wa okan lɔ ji to sun atɔntɔ lɔ mɛ, he nɔ ylɔ dɔ akwe sun, bɔ xo dɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ dɔ atɔn hia yin jɔmiɔ, jɔmiɔ Jiwheyɛwhe tɔn na su deji na mi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Jijɔ mitɔn na su yɔyɔ do gbɔn jɔmiɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali. Nu wa dayi mitɔn lɛ, abi nuyiwa mitɔn lɛ, jɔmiɔ Oklunɔ tɔn na xo kpla kplɛ kpo bɔ e na tɔn do dagbe mɛ na gigo Jesu Kristi Nazalɛti tɔn. Bɔ mi nu e na mi dɔ mɔ lɔ, mi biɔ xwe yɔyɔ lɔ mɛ, mi lilɛ ehe yin owalɔ numima mitɔn tɔn do gbɔn kɔgɔna he mi mɔ yi do, bɔ numima vovo atɔn he taji he mi gbɔn to sun atɔn he ko jɛ nukɔn na mi lɛ mɛ wa yi, titan xo kpla do ehe yin okan cica Mose tɔn kpodo sin kpo he yin dohia nudabla wɛndagbe tɔn. Bɔ vɔ dohia lɔ na do sigan do hɛn onugbo jɛ gbangba. Mi sɔ anɔte do ehe yin yɛwhezɔn Eli tɔn kpodo ehe yin omiɔ kpo, bɔ e sɔ hɛn akpajlɛ hwɛgbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn tɔn kpodo gbɛtɔ lɛ kpo jɛ kponu. Bɔ akpa atɔntɔ he mi mɔ to sun de wa yi, e nɔte do sɔn sin mɛ biɔ miɔ mɛ, hwlɛndo mavɔmavɔ lɔ, bɔ e do dohia dɔ hwenu mi batisi bo wa yin ehe yin miɔ gbigbɔwe tɔn tindotɔ. Nude ma sɔ do na hwedo mi, mi do na to nukɔn yi to gbeji zɔnlin lɔ mɛ na do yin nuzannu gigo tɔn na Jiwheyɛwhe kɛdɛ dide Otɔ Baba jlo do. Bɔ mi dɔ dɔ mɔ lɔ kinklɛn mɛtɔn mɛtɔn wɛ, bɔ mi gbɔn dohia ehe yin kinklɛn Kristi Jesu tɔn to ehe yin Mose kpo ehe yin yɛwhegan Eli kpo tɛntin, bɔ mi a ma do to wa vɛwe do ani sɔ lɛkɔ na do yi doto toli numima kan ce ma yi do kwɛ ji. Emi nɔ hɛn kwɛ de kpekpe a na mi, wɛndagbe wɛ n do lila, oylɔ mɛtɔn mɛtɔn wɛ. Bɔ ehe yin osun atɔntɔ lɔ, he yin akwe sun he mi biɔ, oxota e ji mi na nɔte do, e yin Pita zannu hwankpɛnɔ de. Pita zannu hwankpɛnɔ de. Bɔ etɛwutu wɛ mi do dɔ Pita zannu hwankpɛnɔ de? Mi na nɔte do ehe yin akpa vovo ɛnɛ ji na do sigan do deta na numima enɛ lɔ sin ehe yin mɔjɛmɛ he mi mɔ yi sɔn kɔgɔna gbigbɔ Oklunɔ tɔn si. Bɔ akpa titan n ylɔ dɔ tunwun hwankpɛ tɔn. Etɛ ka do hwankpɛ yin? Hwankpɛ wɛ yin nu he hɛn odagbe wa, nu he yin sɔn nugbo si wa, nu he jɛ acɔ to Jiwheyɛwhe sin nukun mɛ, kpodo ehe yin ogbe yiyi etɔn kpikpe kpo. Ntoli mi nɔ wa mɔ nude lɛ bɔ e nɔ jɛ acɔ to gbɛtɔ nukun mɛ, ciba mi a yi kpɔn nuglɔ. Nu e flɛn yovogbe dɔ iya agbanglɔ la. Nylɛn ce gbejan de nɔ do lo enɛ, e nɔ dɔ iya agbanglɔ la. E do dekpo de, e do blɔ de. N xo dɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ dɔ hwankpɛ mitɔn to agbasa mɛ kpo gbigbɔ mɛ kpo, e ma yin oblɔdotɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ hwankpɛ do yin nu he nyɔ to gbɛtɔ lɛ nukɔn na kpikpa Jiwheyɛwhe, gigo Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ e yin dɔ mɔ lɔ ye kpɔn dodonu etɔn do na yin nugbo, dodonu etɔn do na yin nugbo. Dide n dɔ do, ni yin dɔ mɔ lɔ dodonu hwankpɛ towe tɔn, hwankpɛ agbasa mɛ tɔn, hwankpɛ gbigbɔ mɛ tɔn ma yin nugbo a, ehe o, e ma na gigo Jiwheyɛwhe dide jɛ do. Bɔ e yin dɔ mɔ lɔ, ehe yin mi na do tindo ohwankpɛ he na nyɔ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn, he na na gigo oyin etɔn. Mi do na yi kpɔn oweta he yin Filipinu lɛ, Filipinu lɛ, mi kpɔn Filipinu ota etɔn 4. Filipinu ota etɔn 4, bɛ lɛ sɔn afɔ etɔn 8, afɔ etɔn 8, e ko ɖɔ ɖo le ɖɔ, to kpokplɛkpo mɛ, mi mɛmɛ sunnu emi, nuɖe kpekpe he yin nugbo, nuɖe kpekpe he yin yɛyi, nuɖe kpekpe he yin jijlɔ, nuɖe kpekpe he yin wiwe, nuɖe kpekpe he yin owanyi, nuɖe kpekpe he ɖɔ wɛnɖagbe, eyin jijɔ ɖagbe ɖe tin, eyin kpikpa ɖe tin, mi nɔ yi onu xe lɛ lɛnkpɔn. Bɔ e nɔ mlɔ mi na ɖo tin do hwankpɛ nɛ wɛ n ɖi ɖɔ ɖo nugbo ko ɖo na tin to ayixa mitɔn mɛ. Bɔ nugbo tin to ayixa mitɔn mɛ, mi na nɔ lɛn nu ɖo nugbo ji. Mɛnu wɛ ɖo nugbo yin? Jiwheyɛwhe Klisti Jesu hwlɛngantɔ wɛ ɖo nugbo yin sɔn otɔ baba de wa. Bɔ ɖiɖe eyin oweta Filipinu tɔn lɛ ɖɔ ɖo linlɛn nukpɔn ɖe ji lɔ, e ma zɔn jlo kpikpe mitɔn mɛ. Tayi ɖi hinhɔn mitɔn. Parce que hweɖelɛnu wa tin, ɖo hweɖelɛnu wa tin, gbɛtɔ nɔ ɖo jlo, shigba aho gbigbɔ nɔ tin to ogbesisɔ mɛ na ɖo wa azɔn lɔ, shigba agbasa nɔ yin awokunɔ, agbasa nɔ yin aɖiɖɔnɔ, agbasa nɔ yin lɛnkpɔnnɔ, agbasa nɔ yin tuklanɔ. Bɔ hwenɛnu wɛ e nɔ vɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖɔ gɔ alɔ na mi, to gbigbɔ mɛ tɔn mɛ, to linlɛn mɛ, gɔ alɔ na mi. Bɔ hwenu e a ɖo to alɔgɔ enɛ lɔ biɔ to nugbo mɛ, wɔ sunnu wa na jlɔjɛ ɖe lɛ, jlɔjɛ ɖagbe, na ɖo nɔ kpodo Oklunɔ kpo, to ɖɛ mɛ kpodo nubibla mɛ kpo. Ma yin na ɖo ɖɔ gbahwan kɛntɔ lɛ tɔn, hɛn kɛntɔ ku, hɛn kɛntɔ e wa le he o, na ɖo biɔ ɖɔ ɖike ma yin ozannu hwankpɛ tɔn, ɖike ma yin ohangbe ɖagbe ɖe, ɖike ma yin owanɖiɖe ɖagbe ɖe na gigo towe. Bɔ hwenu gbɛtɔ tin bo to eyin oɖɛ xo na nu mɔnkɔ, nubla na nu mɔnkɔ, asisa gbɛ tɔn he yin amisisa lɔ, e nɔ wa sa kɔn do mɛ ji, e nɔ wa sa kɔn do mɛ ji. Mɔ Jiwheyɛwhe sɔ nɔ wa yin mɛzantɔ, bɔ gigo lɛ kpo nɔ wa yin etɔn. Bɔ hwenu e gigo lɛ kpo do yin etɔn, oxogbe enɛ e xo kpla ɖo ɖiɖe e mi kpɔn Pita tintan, Pita tintan, Pita tintan, Pita tintan, ota etɔn 2tɔ, afɔ 4 jɛ 5, e ɖɔ ɖo le, mɛ he mi ja e ɖe ɖi zannu ogbɛnɔ ɖe, he ye gbɔn alɔ gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ gbɛ ɖayi nugbo, shigba ye ko ɖe to Jiwheyɛwhe ɖe akwɛ gegenu tɔn. Mi wlɛ ga ɖi zannu ogbɛnɔ. Ye ɖɔ ɖɔ oxo gbigbɔnɔ, yɛwhenɔ ɖuta wiwe na do san avɔ gbigbɔnɔ he yin alɔkɛyi hlan Jiwheyɛwhe gbɔn Jesu Klisti mɛ. Haleluya! Bɔ hwenu e a ɖo to kancica lɔ sin jlɛ lɛ mɔ to ɖɛ mɛ, bɔ ya to ɖɛ tata mɛ, ma gɔ nubibla na, abi kpodo nubibla kpo, abi na ɖo yi vaxɔ lɛ, na ɖo yi nuyɔnɛn ɖo nugɔ ɖo gɔ, na ɖo yi hinhɔn ɖe, na ɖo yi nu e xɔ akwɛ ɖe, e ba yin ɖɔ a to avɔsinsan gbigbɔ mɛ tɔn yin to nugbo mɛ he Jiwheyɛwhe kɛ alɔ bo yi. Bɔ mi na mɔ ɖiɖe Pita yin hwankpɛnɔ bɔ avɔsinsan mɔnkɔ dali. E nɔ mlɔ mi yin owalɔ apɔsɛli tɔn lɛ hiatɔ bo yin nukpa ye gotɔ to ehe yin numima, ehe yin wɛnɖagbe yɛwhezɔn Pita tɔn mɛ to ehe yin walɔ apɔsɛli tɔn mɛ. Mi na mɔ ɖɔ susu ehe yin azɔn jawe jɔ lɛ, e xo kpla ɖo oɖagbe go, e xo kpla ɖo ohwankpɛ go, e xo kpla ɖo kpikpa go. Haleluya! Hwɛ co azɔn jawe lɛ ɖo jɔ, hia ɖe lɛ yin hwankpɛ ɖagbe kpikpa. Bɔ mi na ɖe ta na din bɔ mi na mɔ. Wɛ na hɛn we kun we biɔ ehe yin walɔ apɔsɛli lɛ tɔn mɛ, ota etɔn 3tɔ, bɛ lɛ sɔn afɔ etɔn tintan ɖo jɛ afɔ 10tɔ. Hwenɛnu yɛwhegan ehe yin Pita e ɖo yi goxɔ mɛ kpodo Johanu kpo, yɛwhegan Johanu kpo, na ɖo yi xo ɖɛ to gan 3 mɛ, gan 3 hwemɛ tɔn mɛ. Bɔ ye ɖɔ ɖɔ mlɔ to hɔngbo lɔ ji, mɛɖe tin hɔngbo lɔ ji ye nɔ ylɔ ɖɔ Ɖagbeɖagbe. Haleluya! Hɔngbo nɛ ji wɛ mɛmɛ sunnu he sin oyin ye nɔ ylɔ ɖɔ, ye nɔ ylɔ hɔngbo lɔ ji he ylɔ ɖɔ Ɖagbeɖagbe. Mɛmɛ sunnu ɖe tin to flɛn bo sin anyi bo yin ehe yin awukuzɔnnɔ, c'est-à-dire tɛnkponɔ, e ma gan zin zɔnlin. E ma gan zin zɔnlin. Bɔ zɔnlin ma zin etɔn mɛ, wɔ nɔ sin anyi to ehe yin ohɔn lɔ tonu, cɔcixɔ lɔ, goxɔ lɔ sin nukɔn. Na ɖo sigan ɖo dlɛn alɔ, bo na ɖo biɔ akwɛ, na ɖo sigan ɖo ɖu nu. Shigba gbe enɛ gbe, Jiwheyɛwhe hɛn nujiwu jawu ɖe jɔ to ogbɛzan etɔn mɛ. Ntoli ɖiɖe ye ko wlan ɖo to Walɔ Apɔsteli lɛ tɔn mɛ, Pita kpo Johanu kpo zɔn kpɔ hɛ ji je tɛmpli lɔ mɛ to ojlɛ oɖɛ tɔn mɛ, to ojlɛ 9tɔ mɛ. Wewe tɛ sɔ na ta, Gungbe sin wewe tɛ sɛ sɔ na ta ɖe na ɖevo lɛ. Ye ze dawe he kusɛ, sɛkunɔ wɛ, tɛnkponɔ, sɛkunɔ sɔn adɔ onɔ etɔn tɔn mɛ ɖe wa. Wɛ e ko do ya nɔ sɔn iya etɔn sin xomɛ gbɔn wɛ ɖekpo enɛ o kplɛ te. Bɔ ye nɔ ze e do ehe nyi ohɔn dagbe lɔ kɔn, dagbe dagbe lɔ kɔn, dagbe dagbe ji. Na xia afɔ 2tɔ bɔ mi na se. Ye ze dawe he kusɛ sɔn adɔ etɔn tɔn mɛ ɖe wa, he ye nɔ yi ze egbesɔ egbesɔ wa do hɔngbo tɛmpli tɔn he ye nɔ ylɔ Dagbe dagbe ji, na ɖo nɔ biɔ onu to mɛ he to tɛmpli mɛ biɔ lɛ si. Mɛ he mimɔ Pita kpo Johanu kpo to na biɔ tɛmpli mɛ, biɔ na do mɔ nunina ɖe yi. Akwɛ nɛ ye to te kɔn nɛ. Hwenɛnu Pita zin nukun do e go kpo Johanu kpo, e ɖɔ: Kpɔn mi. E sɔ bɔ nukun do ye go, e to toɖo na ɖo mɔ nuɖe yi sɔn ye si. Hwenɛnu wɛ Pita ɖɔ hlɛn ɖɔ: Fataka kpo sika kpo nyɛ ma tindo. Shigba onu he nkɔ nyɛ tindo wɛ nyɛ na we. To onyi Jesu Kristi Nazalɛti tɔn mɛ, fɔn bo zin zɔnlin. E sɔ hɛn aɖusilɔ nɛ bo fɔn ɛ shite. To tɛn ɖokpo nɛ mɛ, afɔ etɔn kpo afɔ kɔxu etɔn kpo lodo. Aleluya. Bo to lilɔn, bo to lilɔn, e shite bo cɛ zɔnlin zin. E sɔ xodo ye biɔ tɛmpli mɛ. E to zɔnlin zin, e to lilɔn bo sɔ to Jiwheyɛwhe kpa. Haleluya. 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 Bɔ xo ɖɛ na we ɖɔ nu e ko nyi ɖekpo he ye ji we kpo e kpo ɛ. E xodo we sɔn hwɛndo mɛ wa. E xodo we sɔn ahɔnkan e nyi zɔn ji hwɛndo towe tɔn mɛ wa. To Jesu sin yinkɔ mɛ, to sun atɔntɔ, atɔn he nyi hia jɔmiɔ tɔn. Jesu Kristi he nyi jɔmiɔ, e nyi hia na gbɛtɔ lɛ sin hwlɛngan. Un xo ɖɛ ɖɔ xixlɔn etɔn sɔn yinkɔ etɔn mɛ, e na we tunɖote, e na we azɔn hɛngbɔ, e na we azɔn jawu, e na we hwlɛngan kpikpe ɖe, e na we nujijɔ yɔyɔ ɖe he na hɛn ehe nyi lɛdo towe lɛ kpodo mɛ he a yiwanna lɛ kpo kpa Oklunɔ ha we to Jesu sin yinkɔ mɛ, ni shɛ. Bɔ ni nɔ mlɔ mi sɔ to nukɔn yi bɔ mi lilɛ jɛ Walɔ Apɔsteli lɛ tɔn mɛ lɔ ɖokpo lɔ, jɛ ota etɔn 9, bɛlɛ sɔn afɔ etɔn 32 jɛ ehe nyi 43. E sɔ wa jɔ le yɛwhegan Pita jugbɔn agbegbe lɛ ji je, e jɛ te yi mɛ wiwe he tin to Lida lɛ de ga. Lida lɔ sin ota wɛ nyi, ota ɖe na wɛ nyi otukla jijɛ. Yovogbe ylɔ ɖɔ lutte. Wɛ ni a kpɔn aihɔn mitɔn ye mɛ, a mɔ ɖe lutte, tukla jijɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ tin ɖo sukpɔ sukpɔ gege. Bɔ finɛ wɛ e mɔ dawe ɖe te he ye nɔ ylɔ Ene. Ene lɔ, ta ɖe na etɔn nyi kpikpa. Haleluya. Ta ɖe na etɔn nyi kpikpa. He ko mlɔ anyi to adɔzan etɔn ji oxwe 8, na ewɔ to jijizɔn jɛ. O, nyi etɔn kpikpa wɛ nɔ nyi nu he ɖo na yi wa, lɛ ɖo na kɔ na kpikpa jiwu etɔn. Shigba jijizɔn zin ɖe. Pita sɔ ɖɔ hlɛn ɖɔ, Ene, Jesu Kristi hɛn we jɛ gangan. Tite bo vɔ adɔzan towe basi. E sɔ tite to afɔ ɖokpo nɛ ji. Mɛ he tin to Lida kpo Saloni kpo lɛ mɔ ɛ bo sɔ lɛ do Oklunɔ de. Un xo ɖɛ ɖɔ, un ko ɖɔ ɖayi ɖɔ nu e na jɔ, hagbɛ, mɛ a yi wanna lɛ, ye na kpa gigo ha we. E ma nyi gigo kɛɖɛ wɛ ye na kpa ha we. Jawu ɖevo ɖe sɔ gbɛ kpo na wa bɔ mɛ lɛ do we lɛ bɔ ye ma yi Kristi lɛ, jawu lɔ na hɛn ye yi se to Jesu sin yinkɔ mɛ. Kɛlɛ ɖiɖe nyi Ene nɔ, Ene, yewo wlan nyi etɔn na kpikpa ki nu jiwu, jawu jiwu etɔn. Shigba jijizɔn zin ɖe. N xo ɖɛ ɖɔ bla ye ko wlan ɖayi ɖɔ nu ɖagbe ɖe ɖo na tɔn sɔn ali towe, bɔ ohwɛndo sin kan lɛ, ahwanhwɛndo mɛ tɔn, tukla yi hɔn mɛ tɔn lɛ, ye zin we ɖe, ta yi ɖi azɔn nyinakan, ta yi ɖi nu jlɛ ɖo mɛ go, ta yi ɖi mamowa, ta yi ɖi alɔgɔ ma mɔ yi sɔn nɔzo de, ta yi ɖi tukla jijɛ bɔ e nɔ tɔn do vɔtɔ mɛ na, n xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ so to sun atɔntɔ he lɔ mɛ, jawu na jɔ do gbɛzan towe mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ, bɔ mɛ lɛ do we bo ma yi se lɛ, ye na lilɛ na ɖo sigan do yi Oklunɔ se to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ ni mi sɔ to nukɔn yi, mi na mɔ ɖɔ mlɔ nukplɔntɔ ɖe sɔ tin to Jopa. Jopa sin ta ɖe na wɛ yi hwan kpɛ, he ye nɔ yrɔ Tabita. Haleluya, haleluya. Bɔ nukplɔntɔ wɛ Dɔkasi ko nyi ɖa, Tabita ko nyi na eɖe. Ne a se ye na ɖɔ nyɔnu ma la wɛ ɖagbe o, nyɔnu ma kplɔn nu o, nyɔnu ma wa ne o ɖe, a kpɔn Tabita to fi. Tabita, yi nye tɔn nɔ nyi Dɔkasi, nukplɔntɔ wɛ ko nyi, bɔ e nɔ wa azɔn ɖagbe. Wa azɔn ɖagbe tɔn lɛ e ɖi to nɔ lɛ do nɔzo etɔn lɛ tɔn mɛ, yi we lɔ xiatɔ to hwihwɛ mɛ. Bɔ e wa jɔ bɔ Tabita ku. Wenu Tabita ku, mɛ he nɔ wa azɔn ɖagbe na lɛ, mɛ he nɔ kplɔn lɛ, ye do avivi. Shigba mɛ ɖe tin to ye mɛ, mɛ lɔ wa ɖɔ han nu ye ma kan jɔ kpɔn, ntoli Pita e tin to Jopa lɔ fi, e tin to Lida lɔ mɛ, to Jopa nɔtɛn lɔ fi. Mi na yi wɛ, e na wa nuɖe, ni e yrɔ Oklunɔ jawu ɖe na jɔ. Uwɛ na ɖɔ na we ɖɔ gbeji zɔnlin towe, kancica towe kpodo Jiwheyɛwhe kpo a ɖi ke ɖo blɔ blo, parce que ni e ma ɖo blɔ a bɔ e nyi kpe to Jiwheyɛwhe nukɔn, wenu a tin to tukla mɛ, wenu ɖe mɛ tin to Kristi mɛ na wa na ɖo sigan do xo kan kpodo yɛ kpodo ɖɛ kpodo nubibla kpo mɛ. Ohɔn ɖe wɛ nɔ hun na gigo ni sigan do ja ta yi ɖi jikun, azɔn jawu ni sigan do jɔ, nu tabla ni sigan do jɔ. Bɔ wenu e nu jɔ bɔ mi nɔ to tukla jɛ bɔ mi nɔ mɔ ta ɖe na ɖagbe, ni ye din ye nɔ mɔ ɖɔ nuɖe to nuglɔ bo ma na gigo Oklunɔ sɔn bɔya mɛ tin bo to azɔn lɔ wa de, abi sɔn mɛ he ɖɔ emi yi senɔ si bo ma yi senɔ. Bɔ hwe ne nu lo, etɛ jɛ ɖɔ a na ba yi? A ɖo na yi Oklunɔ sin nukɔn na ɖo sigan do ɖɔ jɛ gbangba nu wiwla enɛ lɛ, na ɖo ye sigan do xo ɖɛ bo ŋue kan na ha be na ma olɔn sin o, e nyi azɔn jiwu, jawu ni sigan do ja do gbɛzan towe ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ nyikɔ Jesu tɔn kpodo jɔmiɔ etɔn kpo e ma yi do vɔtɔ to ogbɛzan towe ji. E ɖi ɖɔ mlɔ xogbe ne, e ta yi ɖi parole de connaissance de yɛ, ntoli ma kan lo we ma nu e, nto mi ma ji bɔ mɛ ɖe wɛ e kan yi hɛn bo yi zan, jawu na sɔ ɖo jɔ. Bɔ eyi nɔ mi lɛ kɔ wa otan lɔ mɛ, mi na mɔ ɖɔ apɔsili Pita wende yɔ Oklunɔ bo xo ma Oklunɔ. Ɖo ne yi wɛ wa e bo da wa yrɔ Oklunɔ, mɛ lɛ mɔ. Bɛ lɛ sɔn ota etɔn, otan, okan ɖe e hwe ɖokpo yi ya ɖo le, Pita sɔ fɔn bo xodo ye yi. Wenu e na e wa, e hɛn wa biɔ gbangba aga tɔn lɔ mɛ. Asusiɔsi lɛ kpo sɔ site to e de bo to avivi bo sɔ to awu kpo avɔ kpo he Dɔlka gbɔ hwenu e na e tin to ye de do xia. Shigba Pita ɖe yewo mɛ kpo jɛ gbonu bo jɛ klo bo xo ɖɛ bo lɛ kpan nukɔn oshiɔ bo ɖɔ mɔ, Tabita, tite. E sɔ hun nukun etɔn. Hwenu e na e mɔ Pita, e tite sin anyi. Ewɔ sɔ dlɛn alɔ etɔn hlɛn bo ze e ɖo ote. Yiylɔ mɛ wiwe lɛ kpo asusiɔsi lɛ kpo, e ɖe e jɛ gbonu to ogbɛ. Haleluya. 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 Ye sɔ se lɛ do Jopa tɔn. Gbɛtɔ susu sɔ yi Oklunɔ se. Haleluya. Gbɛtɔ susu sɔ yi Oklunɔ se ma nɔ te do flɛ. Bɔ e do xia ɖɔ mlɔ wenu e mi tso mi ɖe do bɔ mi yi nu zan nu, bɔ aho nu tabla lɛ wa jijɔ to akun mɛ, abi hwɛndo mɛ mi yi se. Ni n dɔ mlɔ, ayiha mitɔn lɛ yin nugbonɔ, ayiha mitɔn lɛ yin gbejinɔtɔ na Jiwheyɛwhe. Bɔ mi ma ɖo blɔ a, abi bɔ mi sɔ ɖo blɔ, bo confesser, bo yi gbe, bo jona, bo gbɛ dai. Nujawu nɔ jɔ, nujawu nɔ jɔ, nujawu nɔ jɔ, nujawu nɔ jɔ. Bɔ n hodɛ dɔ sun de mɛ mi te he, nu e na yin nu dabla, nu ajiji, he na hun hɔn biɔ gbɛzan towe ji, hwenu a na da awha ylɔ Oklunɔ. Jawu na jɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ n hodɛ dɔ fi de a na gbɔn, bo na la wɛn dagbe to sun e mɛ mi na biɔ lɛ, ohia, azɔn jiawu jawu, he nɔ hodo yisenɔ, he ɖo na hodo mi wɛ yin Klisti dide, ho Klisti Jesu dɔ do to owe mɛ. Ohia enɛ lɛ wɛ na yin mima ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ tɔn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ na nɔte fi bo na dɔ na we dɔ mlɔ, ma din na ɖo yin hianɔ lɔ kɛdɛ hwankpɛ, ozan nu hwankpɛ nɔ blo. Shigba tɛnkpɔn na ɖo sigan do yin osin hu na kancica towe kpodo Klisti kpo. Tori yise lɔ hia, e ta yi de nukun wɛ bɔ e ze do ayigba mɛ. Bɔ a ɖo na to sin hu na, a ɖo na to sin hu na, na ɖo hia oho Oklunɔ tɔn, na ɖo ze mɛde gbɛ he yin Adamu agbasa ninɔmɛ lɔ dai, bo na ɖo yi Klisti to nugbo mɛ. Bɔ ni a ɖo didɔ a, e to ho dɔ kansɛ, yo we kankan, yo we ko yi Klisti lɛ. Bɔ mi mɛ ma ko yi Klisti lɛ lo. Bɔ mi mɔ dɔ nu lɔ, nu de do ete dɔ nugbo wɛ, bɔ mi ja biɔ kancica de mɛ kpo Klisti kpo, na wɛ mi na wa gbɔn? Na dɔ na we dɔ, yise kpɔn, yise kpɔn a ma mɔ, di nu dɔ Klisti Jesu wa ayigba ji, bo ku na gbɛtɔ lɛ, bo fɔn to azan tɔn atɔntɔ gbe, bo nɔ kpodo ye kpo jlɛ kpɛde mɛ, bo sɔ lɛkɔ yi oji, bo tin to aɖusi lɔ Otɔ tɔn mɛ, na ɖo tin to ovɛvɛ na mi, bɔ a na mɔ hwlɛngan jɛ kpodo hwɛndo towe kpo. Bɔ hwɛhwɛ mɛ a ɖo na gbɛ dai, nu a mɔ dɔ mlɔ, e yin huhlɔn ayihɔn mɛ tɔn, e yin huhlɔn hwɛndo mɛ tɔn, e yin huhlɔn de nɔ dɔ yovo lɛ c'est naturel, ehe o. Surnaturel lɔ go wɛ a ɖo na jɛ, surnaturel Klisti tɔn lɔ go wɛ a ɖo na gan jɛ. Bɔ ni a yi gbe na nugbo, a na mɔ dɔ mlɔ, hwende a dɔ Jesu Klisti, n do ayiha ce mɛ hun na we, ɖo n se hogbe towe, biɔ ayiha ce mɛ bo yi nɔtɛn, e na yi tɛnmɛ to gbɛzan towe ji, e na yi tɛnmɛ na ɖo ɖu ahɔlu. Bɔ e jlo mi dɔ ma ma kun dide de, na ɖo hɛn awuya mi we ko tin to Klisti mɛ lɛ, bɔ mi nɔ to wɛn dagbe la, bɔ mi ma mɔ sinsɛn, na ɖo dɔ na mi dɔ mi tin to jlɛ de mɛ, olɔn hun do ayigba ji. Sɔn jlɛ de mɛ mɔ kpan, sɔn kwe mɔ kpan. Jlɛ de mɛ mi tin te din tete egbe. Jlɛ de wɛ bɔ olɔn hun do ayigba ji. Mi ma nukun mɔ tata di, ma angɛli lɛ mɔ. Shigba e to mi tete. Azɔn jawu do jijɔ mɔ nkɔ. Mi lɛ mi yi la wɛn dagbe. Hagbɛ de, groupe de lɛ yi la wɛn dagbe. Osɛ awe godo wa yi wɛ co ye do yi wɛn dagbe la gbe. Mɛmɛ nyɔnu to hagbɛ, ogbɛta wɛn dagbe la tɔn enɛ lɔ mɛ. Ye kpe to zan hoho mɛ, to na ɖo hodɛ to kan ji. Hwenu ye hodɛ, mɛmɛ nyɔnu ɖokpo dɔ, a, vivɔnu lɔ yɔ, n to nude mɔ, e ta yi de alɔ Jiwheyɛwhe tɔn, e ta yi de Jiwheyɛwhe jo alɔ etɔn do na mi le, mi mɔ alɔ etɔn. Bɔ mɛmɛ nyɔnu awetɔ dɔ, boya e do yin dɔ mlɔ, azɔn jawu lɛ na jɔ to wɛn dagbe la tɛn Satide lɔ gbe. Nugbo ye yi wɛn dagbe la gbe to Satide lɔ gbe. Bɔ ye jɛ ehe yin mɛmɛ sunnu de kpo mɛmɛ nyɔnu de kpo sin agban kɔn, toli ye gbɔn ahi mɛ wa jɛ. Ni ye ka kpɔn to fi ye te lɔ, osɛn oto lɔ mɛ tɔn dɔ dɔ mlɔ, ye ma ɖo na la wɛn dagbe to ahi mɛ. Shigba ye mɛ awe he zinzɔn lɔ lɛ, mɛ ɖokpo wɔ yin Allemande nu, e didɔ na awetɔ etɔn dɔ mlɔ, nɔte, mi ni nɔte fi, e didɔ mi ɖo na nɔte mɛ ehe lɛ de. Bɔ hwenu ye jɛ ye de, mɛmɛ nyɔnu lɔ, e ma mɔ mɛde wa xɔ nu to e de. Mɔ nukun etɔn mɛ ma hɔn. Bɔ mɛ awetɔ he yi gbe bɔ ye jɛ mɛ lɔ lɛ de, e to didɔ nɛ dɔ mama lɔ di nukun etɔn mɛ ma kuku hɔn. Etɛ mi to yi wa fi? Gbɔ mi ko yi. Wɛ mɛ titan didɔ nɛ dɔ, ehe o, a dɔ mɔ blo, de mi yo do wa te. Jawu na jɔ, a mɔ nuxɔtɔ lɛ na wa. Wɛ e dɔ mɔ, e ma tɛ ba cɛju awe atɔn, nuxɔtɔ lɛ do jɛ hihɔ do mama lɔ ji. Bɔ mama lɔ, e ya nɔ kpɔn godo nɔ kpɔn wɛn dagbe la tɔ awetɔ lɔ lɛ nɔ ko nu do ye. Bɔ wɛn ɖagbe latɔ awetɔ lɔ lɛ tin, bo to wɛn ɖagbe la kpodo papa lɔ kpo, bo wa to ɖiɖɔ na papa lɔ ɖɔ, be nyɔ ɖɔ mlɔ, nudida ɖe yin nɔtɛ, e tin ɖo agbasa, e tin ɖo gbigbɔ, bo tin ɖo alindɔn, bɔ agbasa nɔ wa jo gbigbɔ kpo alindɔn lɔ kpo do, alindɔn na ɖo gbe na alindɔnnɔ. Wɛ ɖɔ mi lɔsu nyɔ ɖɔ alindɔn lɔ fi ɖe wɛ trɔn, alindɔn ɖo tɔ, alindɔn lɔ na lɛkɔ yi alindɔn tɔ de. Wɛ ɖɔ mi ka nɔ kanbiɔ mi ɖe ɖɔ mlɔ, na wɛ ye na pa yi gbɔn na ɖo toju alindɔn? Bɔ wɛn ɖagbe latɔ, mɛmɛ nyɔnu lɔ ɖo kpo to lila nɛ ɖɔ, ɖiɖe ye nɛ ɖo ɖɔ e nɔ xia wewiwe, ni nɔ xo kpodo e bɛkplidokpɔ yisenɔ tɔn lɛ kpo na nɔ se oxo gbɛ tɔn lɔ bo na do yi zan. Bɔ hwenu e to mɔ oxogbe enɛ lɔ nɛ kɔgɔ na enɛ lɔ nɛ wɛ ye hun nukun etɔn bɔ e to mimɔ ye to ɖiɖɔ e ɖɔ awukuzɔnnɔ ɖe wɛ o, e ɖo problème cardiaque. Bɔ mɛmɛ nyɔnu lɔ hun bo ɖɔ ye to ɖiɖɔ na mi le din ɖɔ mi ɖo problème cardiaque. Wɛ e ma to ɖo ɖɔ ɖɔ mi ɖo problème cardiaque, e ɖɔ ye ɖo ɖiɖɔ na mi le ɖɔ mi ɖo awukuzɔn ɖe. Wɛ e ɖɔ a, nyɛ na ɖo nyɔ ɖɔ ye to xo ɖɔ a mi nugbo, awukuzɔn ɖe tɛ nkɔ wɛ? Bɔ mɛmɛ nyɔnu lɔ hun bo ɖɔ ye ɖɔ awukuzɔn mitɔn cardiaque, mi ɖo problème cardiologique. Wɛ e ci gbɛn bo ze ta bo ɖɔ hɛn. Bɔ mɛmɛ nyɔnu lɔ ɖɔ ya, mi na xo ɖɛ na mi. Ntoli ɖe ye do xia le e bayi ɖɔ ye jlo hɛn azɔn gbɔ na mi. Ye bo sɔ yi ɖɛ bo xo na type lɔ, dawe lɔ gli. Ɖe ye xo ɖɛ nɛ le, e ta yi ɖi ɖɔ mlɔ nɔtɛn lɔ ɖiɔ alɔkpa ɖe bɔ e nɔ se gbɔn hun, e nɔ se gbɔn hun, bɔ mɛmɛ nyɔnu lɔ ɖɔ nɛ ɖɔ ni ɖo nukun e yi dla kpɔn, na gbigbɔ lɔ, gbigbɔ kan lɔ lɛ ye na to mimɔ sɔn jlɛ ɖe mɛ jlɛ ɖe mɛ ɖɔ alɔ Jiwheyɛwhe tɔn jɛ e go. Wɛ hwenɛnu wɛ e wa to awha do bo ɖiɖɔ asi ce ka lo, etɛ mi jlo na mɔ ɖɔ do wɔ go? Etɛ e ɖɔ wɛ? Wɛn ɖagbe latɔ e ɖɔ ɖo suuru, ye ma ylɔ mi ɖɔ mi ni wa mɔ nu na mɛ lɛ. Wɛn ɖagbe latɔ wɛ miwlɛ nyi. Etɛ wutu wɛ na mi kunnuɖiɖe enɛ na do hɛn awuya mi ɖɔ mi la wɛn ɖagbe? Mitɔn na do la wɛn ɖagbe. Ni mi yi Klisti, mi ma ɖɔ ɖɔ azɔn le watɔ nɛ blo ehe o, mitɔn na do la wɛn ɖagbe. Ja o, gigo ɖe ko to sisɛkpɔ ayigba, mi ma gigo lɔ kpodo e mɛ ma tindo lɛ kpo. Bɔ finɛ wɛ na nɔte te na do sigan do xo ɖɛ na mi. Baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ, mi ɖɔ nu do we na nu mi ma he ɖo gbɔn e he nyi Pita, zannu ɖagbe ɖagbe ɖe, bɔ mi xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ zannu e ayi ɖokpo ɖokpo mitɔn ni bayi, ɖike mi ni nɔte to nugbo lɔ ji. A ɖike nu ɖe ɖe mi tɔn sɔn nugbo lɔ ji blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. A ɖike nu ɖe ɖe mi tɔn sɔn vantrɛ wɛn ɖagbe tɔn lɔ mɛ blo. Sɔ ɖe yin jlɛ lɔ do sinsin bɔ hwe ɖo hunhun bɔ mi nɔ ɖɔ mlɔ jlɛ mɛ mi te ɖo na nyi jlɛ awu fifa tɔn. Cigba hwe lɔ do sinyɛn mɔnkɔ bɔ e ɖo ɖiɖa, e ɖi ɖɔ mlɔ e mɛ kpo na fiɔ. N xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ lɛvɔjɔ sin hinhɔn ni biɔ ayiha lɛ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Agun lɛ mɛ ɖe agungan lɛ ye ma yin nugboɖɔtɔ, agunvi lɛ lɔsu ye to kpikpɔn agungan ɖɔ ye ma ɖɔ nugbo, nyɛ lɔsu ma ɖɔ nugbo, ye ma litai na mi, nyɛ lɔsu ma litai na ye, bɔ akotokun gbigbɔ mɛ tɔn ɖo mli bɔ ye ɖo do yeɖe lɛ hu. N xo ɖɛ, Baba, ɖɔ alɔ towe ni jɛ ye yin agungan nɛ lɛ go. Alɔ towe ni jɛ agunvi nɛ lɛ go na ni ylɔ ye lɛkɔ wa dondonu nugbo towe tɔn lɔ ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Na ye ni sigan do yin zannu hwankpɛ tɔn, zannu kpikpa tɔn, zannu yɛyi tɔn, zannu nugbo tɔn, zannu gigo towe tɔn akan coco kɛɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ mɛ he jlo na bayi e he yin expérience kpodo yɛ kpo lɛ, ɖe ye na to tintin bo to dindin we, Papa, do ɖe we hia ye, do ɖe we hia ye to nugbo mɛ na gigo towe akan coco kɛɖɛ. Se bo do acɛ ji, Baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ, sin nyikɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni cɛ. Bɔ mi nɔ ɖo walɔ ɖagbe na do sigan nɔ ma oxogbe gbɔdo tɔn ɖe abi nu he ye sigan zan na agbasa bɔ e na wa azɔn do mɛ go. Bɔ nu he ji n nɔte do to egbe wɛ yin yovozɛn he nɔ ylɔ ɖɔ pamplemousse kpodo e yin yovo lɛnkun kpo. Bɔ ni a klɔ yovozɛn he ylɔ ɖɔ pamplemousse ɖe ma ɖo pesticide a, ɖe ma ɖo engrais nylankan lɛ a, ɖo klɔ ɛ bo sɛn ɖo akpaco kpo ɖo flɛlɛ flɛlɛ bo ze ɖo litri go osin ɖokpo tɔn mɛ bo yi yovo lɛnkun awe tɔn lɔ bo ze ɖo ayi na ganxixo 2. Osin ɖe a nu gbeɖokpo wɛ, ni a nu gbeɖokpo e nɔ klɔ ju nylankan lɛ sɛ, e nɔ klɔ ɖe tukla nɔ wa bɔ e ma gan nɔ ɖo afɔ ayi ɖiɖe jɛ ɖo, osin ɖe wɛ, osin ɖagbe wɛ, ma nu e nu e gan, e nɔ hɛn wa lɛ sukpɔ. Nyɛ n to zinzan, e azɔn wa na mi bɔ ma kpodo mi kpo. Nu ma ɖagbe enɛ lɔ ji wɛ na nɔte do ɖɔ mi yin ɖɔ do ce bo yin ɖɔ do Hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. N xo ɖɛ ɖɔ nu lɔ akwɛsun lɔ, akwɛsun wɛ na yin na mi, olɔn hun do mi ji, ta ɖagbe yin mitɔn, dona yin mitɔn, nuyiwa mitɔn lɛ kpo kpata na tɔn ɖagbe ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. E sɔ yi hwe ɖevo nu, osun e ja na nu yi ma ogbɛ tɔn. Mi nɔ gan. lájẹ ló jíjẹ bá mi ò jẹjọ. Kíkọ́ kúnlọ́ kó ìwé tán tó sàn fọ́lá mi.